Serna. Wah, ini ternak kami. Ternak. Tuh, nyaka aku supen. Tang maju. Totol enam jemai. Jom. Jom, jom, jom. Jom, jom. Mana anak saya ni, turunan sejong. Mana anak saya ni, sejong bagian. Jasa pian. Apa tu kan? Jom, kan? Sejong. Mana dia makan pian ni?